Korintu kàru 5 tut 17 ciq. Ngà mèpvng dèzv́nshì daq nøng. Wervt nø vsvng tiq gǿgǿ Kristu nø vzø̀m mvm kvt kèní nø. Wegǿ nø angshv́rí vmv́nshaq vsvng íá mì. Angní í dv́ngte nø vléá mì. Eyv̀ng nøng shvngbe nø angshv́rí íá mì. Roma kàru 8 tut 5 ciq. Lvmye, ngà mèpvng zø̀taq nø. Kadø íe wa nì. Kadø íe wa nì. Gòngshà nø cà nò nø. Gòngshà cà nò. Cúnshì vsvng nø. Cúnshì vsvng nø. Gòngshà dang svng wa. Gòngshà dang svng wa vdǿnshìe. Pvlacè nø cà nò nø. Pvlacè nø cà nò nø. Cúnshì vsvng nø. Cúnshì vsvng nø. Pvlacè dang vdǿnshìe. Dèni yadang kèní nøng vrá shìlv́m rvt nø dvdvm mòe. Pàò dang svng ang kà lvjø̀m nø anglí nvng angshv́r wa dvkí shìlv́m íe. Anglí nvng angshv́r. Anglí nvng angshv́r wa kí nø èwò we bv̀nlì anglí lòng v̄le. Angshv́r lòng v̄le. Wekvt nø dèdvm mò we gø dèdvm jà ngà rì anglí rì v̄le. Yakvt dèdvm mò rì angshv́r rì v̄le. Vrá nø vjv̀ng laqyà gø vzv̀ng èjàngì we vjv̀ng laqyà anglí lòng v̄le. Yakvt èwáshì we angshv́rrì tiqpv̀n v̄le. Vrá nø vcúnshì we lvpat taq gø vzv̀ng ècúnshì yà we lvpat. Kadø ècúnshì yàngì we angni v̄le, ang lvpat v̄le. Dèni angshv́r nø vcúnshì we lvpat v̄le. Shagóng í shøl dø ècúnshì jàngì dø we angni v̄le, pvlacè í shøl dø ècúnshì we angni v̄le. Welòng svng dèni shøn mvyǿng we íe, anglí nvng angshv́r. Nøngmaq nø dèni anglí taq dv́ng màvlì, angshv́r taq dv́ng màvlì wa lòng nø nøngmaq dèni cúnshì lv́m í lòng e. Angní wa we nø Yesu Kristu svng màtō, Yesu Kristu nvng màzø̀m we taq ø cúnshì we lvpat nø anglí íe a lòe. Jø̀n lè ba kèní, Gvray svng lap kèní. Nøngmaq shagóng bukí shø̀n we mø̀í. Kàngpè nvng màzø̀m dv́ngte taq ø, kàngpè nvng toqtip mvwa we, kàngpè vdòng taq kv́mnøt màvl we, kaq cúnshì we í dv́ngte saq nø anglí íe a lòe. Vgv̀r angshv́r wa nø vkàngpè nvng tiqdø vcv̀n nø vkàngpè í wa nø dvkv́m kà dòng taq rip nø ang vdòng taq vlǿm rà vlshì nø dvciq lvpat gønshaq svng vyà ngò nø cúnshì gǿ svng nø angshv́r cúnshì rá mì a lòe íe. Dèni nø Gvray Gvsvng í yadø èyà ngì. Wervt nø kagǿ gø vsvng tiq gǿ gǿ nø Kristu nvng vzø̀m mvm kvt kèní nø, Kàngpè nvng vzø̀m mvm kaq kèní nø wegǿ nø angshaq vmv́nshaq íe. Vmv́nshaq íe wa nø Gvray Gvsvng í angshaq svng wa bø kaq íe. Vmv́nshaq wa nø màvre tiq lòng v̄l á nì wa kaq íe. Mv́n bǿà wa we svng shø̀n nòe. Wervt nø anglí í dv́ngte nø vlé á mì wa. Kagǿ yv́ng gø anglí í dv́ngte nø vlé ràe, shvmv́ng ràe, nal ràe wa kaq íe. Anglí í dv́ngte nø vlé á mì. Eyv̀ng nøng shvngbe nø angshv́r yá mì. Kàngpè vdòng taq vzø̀m mvme kagǿ nìgø rvcv́ngcè í rà we, shvngø̀mré vdòng taq di nø, shvngø̀mré vdòng taq gòng ra nø, kàngpè nø vzø̀m mvme kagǿ nìgø shvngbe nø angshv́r wa yá mì. Dèni nø nøngmaq nø kàngpè nø vzø̀m mvmshà rì nø angshv́r í shà we mø̀í ma. Nøngmaq nø angshv́r taq cúnshà we mø̀í ma. Angshv́r lvpat taq cúnshà lòng nø Gvray Gvsvng nø vzø̀m lòng íe. Wervt nø dèni nøngmaq nø dvbùshv̀ngkà yalòng taq ø kàngpè angkudai í daqì we dvbùshv̀ngkà, dvbùshv̀ngkà yalòng nø kà mø̀í e. Vkàngpè Yesu Kristu svng wa we íe. Ang vdè svng shø̀nshì shø̀n nò we íe. Wegǿ svng nø dvbùshv̀ngkà a nø wepè svng èkv́m kvt, wepè svng nàto kvt, wepè nvng tiqdø èdi kvt nø Àngí líng ràe. Ang lí yv́ng kèní angshv́l svng wa ràe. Mòngkà wa kèní kà í rà dø dø. Shǿn wa shǿn shvla dø dø. Vsum bǿò kvt kèní nà yv́ng kà dø vkàngpè shǿn shì màshvla. Mòngkà wa kèní ang vdè íe wa lòng svng. Nøngmaq yv́ng laq lú nì. Wenø ang vdè dè yv́ng shǿn shì dø kvt wa wa. Nøngmaq nø kvt nø angshv́l í yà nì. Wenø mòngkà yalòng í nø vsvng gǿ shǿn svng angshv́l lvpat svng dvtuq we Kristu. Ang vdè nø kagǿ svng gø angshv́r lvpat svng nøngmaq svng èshø lì we íe. Mòngkà yalòng nø shagóng gø pvlacè góng gø dòngnøt mvsø̀ng gø shvngbe svng angshv́r wàe. Angshv́r língì, angshv́r lvpat svng shøl dvzv́re, angshv́r wáshì dvzv́re. Wa kà shø̀n nò we íe. Pàwálv́m yadø shø̀n nò má wa. Shagóng gø yalòng shagóng nø svng nø nò ngùm chø̀m di we gø mø̀í. Kàngpè svng vto bǿà rvt dì we íe. Nøt mvsø̀n ní gø kàngpè svng shvring shvtaq shá we mø̀í. Kàngpè svng nà to bǿà rvt vdì rvt nø shvring shvtaq wa we íe. Shànshér pvlacè gø ang yv́ng kèní rvt nø ang vdòng taq ø vzǿm nè sháshì bǿì rvt nø shvgù nò we íe. Yalòng nø kàngpè mòngkàí líng we íe wa. Wervt nø Gvray gvcvt nø kadø í má wa nø rvgaq vtø̀m svng kagǿ gø angshv́r í lv́m. Angshv́r wa we nø vmv́n, angshv́r vmv́n shaq mø̀í kèní nø dvciq lvpat gønshaq mvlúnshì rvtnø angshv́r í lv́m rvtnø lòngzà pè kèní Gvray Gvsvng gvcvt rvtnø nøngmaq yv́ng wà daq we íe. Wervtnø angí angshv́r èwà bǿshà we vsvng, angí angshv́r èpò bǿshà we vsvng nø vlíng we é ràe we. Vlíng we màlíngshaq Gvray Gvsvng móngdàn yv́ng tuq mvlúnshì. Màlíngshìshaq Gvray Gvsvng ò angmøl dvbùng mvlúnshì. Wervtnø Gvray Gvsvng gvcvt nø rvgaq tø̀m vsvng shvngbe Yesu Kristu nvng vzø̀m yv́ng kèní angshv́r ívm nø dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m dvpvt angshv́r vmv́n we íe. Angshv́r í ràe wa we nø língshì rà lòng svng shø̀n we. Língshìe wa lòng nø vzvng èwà jàngò lòng kèní dvgá dø tiq lòng svng èwà we lòng svng shø̀n we. Língshìe wa nø vzvng èyv́ng jàng we lvpat kèní akvt lvpat. Vzvng nø Gvray Gvsvng svng mènoqò, nògú gø mèdi, shvring shvtaq gø mèwà èvl yv́ng kèní yakvt ang mòngkà ètá bǿà rvtnø ang dòng taq í rvtnø nògú chø̀m svng gø èdì rvt, shvring shvtaq gø èwà rvt, vjú gø èrøtshì rvtnø èlíngshì we íe. Líng we íe, yalòng svng ang lvpat líng e wa. Wewa mvtaq dèdamò rì gø vzvng dèdamò we kapv̀n íe. Dòngkúm we nàdá í rvtaq dèdamò we tiqpv̀n, nàdá vm ke dèdamò we tiqpv̀n, Yesu svng mèkv́m we angí laq taq dèdvm jà ngà we tiqrì. Èdè èkv́m bǿì nø ang svng nà to bǿà ke dèdvmò we tiqrì. Yalòng gø vsháyv̀ng we. Mè Yesu svng nà to bǿà ke dèdvmò rì kàdø íe. Gvray Gvsvng yadø wàò lòng nø mvshóngshì, shóngshì wa nø rè wa nò sórí dèdvm bǿngò. Yalòng svng í líng nì wa. Wervt vrá nø vjv̀ng laq yà bø̀gø. Vjv̀ng laq yà. Svng nø tiq kvkvt nø pà gø mø yv́ng svng wa shv̀m nv́n nà rí we ènìgø Yesu svng nà to bǿò kvkvt ní yà gø nø wáshì mvdaq wán. Yv́ng èlún bǿò lòng vlíng we íe. Kàngpè vdòng taq ø kagǿ gø yalòng shvrúnge. Gvray Gvsvng shvrúnge nø yalòng íe. Wervt nø kà shvbóng pí shvlv́m íe. Kà mvgv́m shø̀n we gø taq kèní gø língshì ràe. Vyà lv́m nøt èyv́ng pí gø língshì ràe. Vrá nø shvngōshì lv́m nøt èwe taq kèní gø língshì ràe. Vrá nø dvzìn we kà, dvzìn we kà chá nà leo dvshø̀n yv́ng kèní gø língshì ràe. Yadø rì svng shø̀n mò we yó. Lí mè wa kèní nø cvkse v́l ràe. Kadvgvp gø ngà nø kàngpè nvng zø̀mv́m màe. Kàngpè nvng tiqdø v̄le, ngà nø ǹgjǿng kàngpè dèbvng we ngà sháshì ò. Èshø̀n nò kèní nà cvkse é ràe. Cvkse màdáshaq nø Gvray Gvsvng kayv́ng gø mvwàò. Lvpat taq ø, kagǿ lvpat taq gø cvkse é ràe. Kadø é ràe wa lò. Vsvng í mèyv̀ng nìgø nà dòng taq é ràe. Vsvng pà mvwà nìgø nà dòng taq é ràe. Ngà nø kadø júrøt jø̀ke, kvlaq ètá ngà bǿngà wa we. Vdè dvpvt wa yv́ng nø nà yv́ng nø ang í byaq we tiqshì le. Svng yv́ng we, svng í yv́ng mvrà we tiqshì le. Yalòng svng wa we yó. Cvkse é ràe, língshì kí nø cvkse é ràe. Vzv̀ng kadø èwa jv̀ng nìgø mèpv̀ng nàí nà to búò kè Gvray Gvsvng nvng èdòng taq èvm kè nà èlíngshì lòng nø cvkse màdáshaq Gvray í mvgà. Ǹgjǿng ang í nø cvkse v̄le. Galati kàru 1 tut 13 ciq. Darì ngà nø Yuda noqngø̀m tvrà taq vl dvgvp Gvray shvngø̀mré svng chá vleò dø vrè ngò nø cvt shvmv́nglv́m dvzaqshø̀ng yv̀ngà we tvrà nø Namaqí gø ètá jv̀ngshà, dvzv́r Polo shínshì íe. Dvzv́r Polo, ang gø, àngí nø kàngpè Yesu Kristu màtōke, Kristu Yesuí ang svng mvgōò vzv̀ng kaq nø, àngí kapà bv̀nlì wàòe. Gvray shvngø̀mré svng catlv́m, gvyaqlv́m, dvtinlv́m, Gvray Gvsvngò vsvngrì svng vrèlv́m dvzaqshø̀n jàngà. Inìgø Gvrayí go we kà tang bǿngà, Gvrayí ngà svng ang bv̀nlì taq zømshìlv́m rvtnø ègong bǿngà ni kèní nø ngàí catlv́m wvng jàngà lòng nø yakvt ngàí vrvngòe. Ngà dø laq mvngvm laq màlwvng nø dvzaqshø̀n jàngà lòng nø akvt laq vl lòng laq màmvng wvng nø ngà nø vrvnglv́m yv́ng dvzaqshø̀ne wa we íe. Yalòng nø ang shvkse íe. Língshì we shvkse. Vzv̀ng nø yalòng svng gvyaqlv́m èwà jàngà nìgø dèni nø vlv́m rvtnø dvzaqshì bǿì we. Vzv̀ng nø yalòng laq màlwvng nø dvzaqshì jàngà nìgø yakvt nø laq vl wa nø dvzaqshì bǿì we. Gvray Gvsvng í lí ngø̀y nø yalòng íe. Kristu nvng vzø̀mv́m shà kvt kèní nø, ngà nø vkangpe nvng vzø̀mv́m mà kvt kèní nø, vzv̀ng wvng jv̀ngà rì shvngbe làng bǿngà. Amen. Vzv̀ng wvng jv̀ngà rì shvngbe svng gwv̀r bǿngà. Yakvt nø, ngàí zv̀ng gvyaq jv̀ngà lòng svng vrvngòe. Kangpe vrvng dèzv́r rvtnø vrvngòe. Kangpe dèzv́r rvtnø wvngòe. Kangpe ang bv̀nlì rvtnø ngà dvzaqshø̀ne wa we íe. Wervtnø dèni nøngmaq gø kagǿ gø vkangpe go we v̄le. Kangpe go we wvn darì rvgvp dvzv́rrì svng go jàngà we. Dvzv́r Polo svng go jàngà we, dvzv́r Piter ma, Mati ma svng go jàngà we. Awe ni làó màgóng dø tiqmaq dèni là nø. Dèni là kadø goe, kadø kuwa dèsvng shá dèzv́re wan. Yadø mòngkà rø lúngì kè. Yadø shvngø̀mré dòng taq mòngkà shø̀n lúngì kè. Mòngkà tiqsiq tolvng shø̀n nòe. Galati kàru 1:13 wa shø̀n bǿò kè, nà mv́n yv̀ng mèsíng lóng nø vrø lóng nø kè, tiq baqì shvngbe vrø lóng nø kè, nà svng Gvray Gvsvng kà shø̀ne, ngà svng kadø wae, kadø gonge, kadø dèshatne wa lòng yv́ng èlún lú ngò we íe. Dèni la Gvray Gvsvng í goe wa noqngø̀m chø̀m yv́ng vdi ra kè, mòngkà èrø̄ò kè, nà èsíng bǿòe. Tiqkà mv́n shø̀n bǿò kè, nà èsíng lúngò kè røtchì. Dvzv́r Polo kadø røtchì. Soloá, soloá wa kè. Kagǿ we gà mí mvshó, nà kagǿ íe wa røt nø. Tiqkvt tiqciq wa shø̀n bǿì we taq mvcíng shìyv̀m, cíng nv́m røt nø nø, shvngbe, tiqbaq shvngbe, tiqmyet na shvngbe rø rà rì le. Wekvt nà ngí pǿn nà ràe, wekvt à ngí shá dvzv́r ràe. Soloá, soloá wa kè. Kagǿ gong we gø mvshó røt nø, nà kagǿ íe. Nà ngà nø nèí nà rè ngà pè, Yesu ngàe a. Weyv́ng kaq ang svng shì nò we íe. Mvshó lòng shá dvzá rò we íe. Kagǿ we mvshá bǿà nìgø røtshì nø nø shá bǿà we íe. Dèni la nøngmaq rvcv́ng cèrì svng wedø shá dvzá rì íe. Nøngmaq nø chø̀m dì ráì we nø wawa dø dì ráì we mø̀í. Tiqkvt kaq chø̀m cèrì shø̀n dèkè nø wawa dø shø̀n yø̀m nø nà svng kà shø̀n rì íe. Tiqlaq kèní nø shø̀n ràì. Tiqshvlē kèní nà svng cíng dèzv́r rvtne. Tiqshvlē kèní nà svng nø shèlv̀m rvtne. Tiqshvlē kèní nø dèsha rvtne. Tiqshvlē kèní nø dv́nkà èzì ràì. Nà nø mòngkàò í we røtshì shálv́m ràì. Ang nvng zø̀mlv́m ràì. Kapà svng waì wa lòng. Kagǿ svng waì. Kagǿ shvnè wa lòng. Cínglv́m rvtne nø nøngmaq gǿ zǿn gø yadø dvzaqshì ràì íe. Yadø yv̀ngshì ràì íe. Yadø røtshashì ràì íe. Wervkang pè goe wa we. Gø cǿn svng goe, gø cǿn svng kà shø̀n ne. Ngà svng wa, ngà svng nø mvshø̀n wa we mø̀í. Shø̀n ne, we nàí tō mèlú nò we. Nàí røtshì mèlú nò we. Wa wa í shá we. Wervtnø. Polo ang. Kristu nvng màzø̀m we vzv̀ng kaq. Wa we bv̀nlì rì nà mèí gø yv̀ng. Gvzá soqe. Tá gvgà bv̀nlì rì wa we. Tá gvgà v̄le. Anglí dòng wawa zømshìe, anglí dòng wawa riqme, inìgø Kristu nvng vzø̀má mì ni kèní nø, angshaq vmv́ngshaq yá mì rvtnø, anglí gvyaqò rì we nø rá, dvcøp bǿà, angshaq wa we nø, welòng íe. Wervt kagǿ nìgø, Kristu Yesu nvng, vzø̀mvm kvt kèní nø, ang vdòng taq al we, anglí shvngbe, bv̀nlì í dv́ngte svng, gur bǿòe. Bv̀nlì í dv́ngte svng gur bǿòe. Anglí í dv́ngte svng gur mvlú lò dv́ngte taq nø, Gvray nvng màzø̀m we íe. Vkàngpè nvng màzø̀m we íe. Wervt anglí lòng svng, gwvr bǿngà ma, mvgwv̀rò ma, wa nø gø, nøngmaq daqshì rà íe. Vdè nø dèyv́ngshì rà íe. Vdè nø dèwáshì rà íe. Tiqkvt nø, vsvng taq nø tiqpv̀n taq nø lúmrì gvzà vlé ò. Angní la yarì nø kàngpè nvng nà zø̀mvm kèní nø gwv̀r ràì wa kèní nø welòng svng wa we íe. Vjú màì lòng, vzv̀ng èwà jàngò lòng, kàgǿ gø mvshóngshì lòng, angpè angmè gø mvshóngshì lòng, angnvm angchvng gø, angchø̀mè gø mvshóngshì lòng nø màdu lòng í we svng yàng. Welòng svng láng lúnv́m rvt nø vkàngpè nvng vzø̀m ràe. Wekvt wa wa, nà nø ò shv́r í yv̀m nø, yalòng tiqkvt dvdvmlv́m màlá nì. Wervt kàngpè nvng vzø̀m ràe wa we íò. Wervt nøngmaq kagø gø kàngpè nvng vzø̀mlv́m taq dvzaqshì ràe. Dvzaq Polo ang dvpaq yv̀ng lúngò ke kagø íe. Gvray Gvsvng nvng mvsing we ngò Kristu nvng mvsing we bv̀nlì rì íe. Chutchv́ng we tvrà nø mvsing we bv̀nlì taq dvrá dang svng kèní shøl we bv̀nlì taq dvzaqshì we nìgø Yesu svng vto bǿà ni kèní ang nø werì kèní shvngbe rv́lshì ráì nø ang shv́r dvpvt taq cúnshì jàngì. Dèní laq nøngmaq gø yalòng svng tolv́ngshì nø dø mòngkà taq kèní kàlv̀m gø dvcøp dvgǿshì ràìe. Vrá nø tǿnshì kà tǿnshì dang yv̀nglv́m wàì. Koloshi kàru, Koloshi kàru 4 tut 14 ciq. Shóngshàì we zìsvra pè Luka nvng Dema gø nøngmaq nvng pàmrà v̄le. Yalòng taq nø Luka dang shøn mvyǿng rvt nø. Luka yapè nø vzv̀ng nø zìsvra wøn í dang. Zìsvra wøn wa we nø vsvng svng zagǿ svng zìzíà ò dvbā nò we svng wa. Zìsvra wøn gǿ nø wawa daq kaq mè nø màdvbā nò. Zì ang yv́ng yv́ng shvlv́m dvgǿ zí ràe. Yapè Luka nø ang nø zìsvra wøn í we nila taq dvzv́r rì mòngkà dvsha ngò we kà tá bǿà. Dvzv́r rì mòngkà dvsha ngò we kà tá bǿà kè ang í nø taq we yà ngòe. Ang í ang yv́ng e dira nø zìzíà ò nø zà svng rì ang í kuqà ò rì nø ang í dvbā mvlú nò rì. Dvzv́r rì dvbā nò we yv̀ng bǿà yv́ng kèní ang rǿm tiqná nì. Ngàí nø yarì dvbā lv́m lvt nø dvzaqshø̀nge. Angmaq dá we gv̀msùng rì gø ngà yv́ng e dvlv́ngà nò nø ngàí koqnga ngò we. Angmaq nø mvbān kè. Dvpǿ dvtiq pé gø màlushìshà. Dvzv́r pèlàí dvbā nò we svng yv̀ng bǿà kè ang we yv́ng e ang nøt nøt rì rá mì rvt nø Kristu tvrà dang angí gvzà leq la jàngà. Yo, Luka kàru 1 ciq kèní 3 ciq vdòng taq. Mvtiq mvni Yesu tvrà dang svng ngàí leq la bǿngà dvtøp mò nø nà svng gø shá dvzv́r mvyúng rvt nø Tiopilo nà svng gø yadaq rvngà mvni a. Mvtiq mvni angí nø bùn bǿà rvt nø Yesu tvrà dang svng gá yv̀ngà. Mèpvng nø ang nø kadø í dá mvmá wà nø. Zìsvra wøn bv̀nlì lòng sá là ngò nø. Gvray bv̀nlì taq wà mì. Welòng nø, Pilemon kàru 24 ciq yv́ng èshø̀n nø. Ngà nø bv̀nlì wá rv̀m nvng pè. Dvzv́r polo èwà. Vzv̀ng nø, zìsvra wøn pè wà. Akvt nø, bv̀nlì wá rv̀m nvng pè. Luka gø nøngmaq nø tiqdø v̄le. Ang nø zì svng kuqò lòng svng nal bǿà we nø mø̀í, bv̀nlì lòng nal bǿà we íe. Vzv̀ng nø svng yv́ng kí gv̀msùng bunshì nø gv̀msùng lushì nø zì dang wáò we. Mèpvng nø Kristu Yesu bø̀ng kèní dvbā nò we bv̀nlì svng angí wà bǿà. Amen. Zìí mø angí dok dang wáshì we dvbā mvluq nø mvnguq nò we shvlē svng dvzv́r pè lv́m dvbā nò we yà ngò kí nø Ang nø, ang í zìng wá ngà ngò lòng nø, ngà dvpvt gø, kadv́ngte vjú mv̀n nø shø̀m lv́m mvlú lòng, angmaq gø dvshá wá ngà ngòe. Gv̀msùng vdá hv̀n cè lv́m ngà ngòe, bv́n gø mvbàn. Wenø, ang nø weni kèní ang língshì nø. Kayv́ng zv̀ng wáshì we, dvbù shv̀ngkà dvzaqshì yà. Wenø nø, Luka bok nø, dvzv́r kàru bok nø, Luka yà rú jàngà. Mvtí mvní gú nò nø rú jàngà nv̀mlat bok Yesu ang góng mvshǿl nø. Dvzv́r bok la nø, dvzv́r bok nø rvt ang nø, we dvzv́r í nø, tiqdø di nø, vmaq bv̀nlì wá rì yà ngò nø, vrú ò we íe. Luka zìsra wun pè nø zìsra wáò we bv̀nlì, zìbùò we bv̀nlì, àngí wáò lòng kèní dvbù shv̀ngkà svng língshì jàngí. Yalòng gø língshì we íe. Iwe mèpà àngí guò we dv̀n Yesu bø̀ng kèní guò bǿà, Yesu bø̀ng kèní vmaq svng dvbān bǿà, Yesu bø̀ng kèní vmaq svng dvshàn dvshé bǿà. Gv̀msùng mvlǿrchì bǿì. Weyvng kvt rá ang nøt gvzá byoá mì. Nøt shø̀m we lún bǿà. Kagǿ gø ban we lún bǿà gǿ svní nø gvray dvbùng shvri ngòe. Nà mé yv̀ng nø Yesuí dvbān nò we dvzv́rí dvbān bǿ we kagǿ nìgø gvray dvbùng svng shvring bǿà. Yalòng svng yà ngò ke yalòng mvdv̀m pǿ we bv̀nlì màe. Yalòng mvdv̀m shvringlv́m bv̀nlì màe. Wán ang nø wedang svng dvzaqshì dà we íe. Zìsra wun mvrà rvt nø mø̀í. Zìsra wun mvdv̀m mvring lòng nø ngà yv́ng nø kàngpè èzø̀ng nø bvbán lòng svng shá bǿà rvt nø wà we íe. Wervt nø rvgaq yachv̀ng taq nøngmaq cúnshàì we taq. Yalòng zà íe jíe. Zìsra wun í svng nò lv́mshì mvlá. Mèlá lv́mshì nø mì wa kà nø chǿn nø màshìlá. Nò wa lv́mshì mvlá. Zìsra wun ní nìgø pa dø gvlē wa svng tiq gǿ lvpat nø kadv́ngte ján mae wa nìgø angkíng nø cúnshì màshìlá. Rvwv́n na we rvtø̀ taq wa wa íe. We rvtø̀ taq. Nà nø kàngpè nvng íe cúnshì kí nvng jǿng zìsra wun nø mvrà. Amen. Yv́ng nø lè dvzaq o Luka ma, zìsra wun pè ma, gvray bv̀nlì wa bǿí we té wa wa lú nòe. Akvt, Joseph Prince wa pè mvshǿl shø̀n nò yv́ng nø. Nà ma nø, diabetes zì wa we nø nà mé pà wa lv́m zìsra wun yv́ng la nø. Kàngpè kàgvp íe wa. Amen. Kàngpè svng tèleshì, èá mò. Nà nø we nà dvpvt zì íe. We lòng í dvbān èngut wa nø nà èkv́m, èkv́m rvt, èkv́m kèní mv̀ng nø nà nø nà dvshá wa shì íe. Ngà nø kàngpè dvbān èngut nè. Kàngpè ngà góng taq e we. Shvwi taq bá rì, góng taq bá rì, pòlàng taq bá rì gø. Shvngbe dvshv̀n dvshv́ng mut nòe wa we. Nà dòng taq kv́m nøt nìe kí nø. Kàngpè kàgvp nø nà dvpvt zì íe wa we íe. Mø̀í mà, mèkv́m nøngmaq. Ngà nø kv́m è, ǹjǿng kàngpè kàgvp. Nà nø kv́m nø ngé laq, nà kadø èzø̀ng mò ni wedø nà àng tuq daq we íe. Dvdvm rǿ nòe wa nø, ngà í zàlv́m í shvngbe svng, àng í rí bǿà wa nø dvdvm rǿ nì we íe. Inìnø í tiqmaq mètā ngò ma. Nèí mètā ngò rvt nø wa wa dø í nì we rvt, nøngmaq kadvp gø. Ngà hø kv́m è we lòng. Àng jǿng, dèní ngà, zv̀ng ní nǿng, ní nǿng lé we ngà í kadø diabetes, blood pressure control lòng ma we lòng. Iyaq lung kèní nø mv́ng gø màshvla we, tíngshì nø màwà. Tíngshì nø, nøngmaq nø kàngpè ní tíng dèzv́rshàì kvt kèní nø, pè ò nø yá mì. Rá zì lòng wà wà í mvlúnshì wà lé, vmaq nà nvtshì, wòng nà nvtshì, ang nà nvtshì, zìsra wun yá dìé pè nø, té wà, rvzaq lòng wà shø̀n dó. Vdè í wà lv́m mv̀ng wà wà shø̀n dó. Wē, akvt nø nøngmaq kàngpè svng shvri bǿì kvt kèní nø, dèí rí lv́m rì shvngbe, vkàngpè svng aq bǿì kvt kèní nø, àng nø rì aq bǿì shvngbe. Wērvt dèní nøngmaq kàngpè gø, ngà dvshà lv́m yv́ng àng dvshà bǿì wà yv́ng, kàlòng svng wà íe. Nè dèdà mø̀ dvgá dvtì lòng vle ma. Ngà zà àng lv́m àng, àng zà bǿì wà yv́ng, kàlòng svng wà íe. Dvgá dvtì lòng nà yv́ng vle ma. Yarì kvt nøngmaq í shø̀n rì shvngbe íe. Zìí gòng chú wá shvla rì shvngbe svng shø̀n rì. Wē kàngpèí nø shvmv́ng mutne. Kà Luka yà pèí zì wáò we taq, màdvbā nò rì, dvzv́r rì dvbā nò we yv̀ng bǿà rvt nø. Àng nø we yv́ng wáshì jàng we íe. Màdvbā nò kí mvwáshì we. Àng í lòng jǿng gvzà dvzaqshì nø. Àngmaq Yuda vsvng rì dvpvt rvt nø gvzà dvzaqshì nø wáò we í nìgø. Mvbā lúngì rvt. Vrá we rì nø dvzv́r rì yv́ng tuq we nø. Dvzv́r rì nø Yesu Kristu bø̀ng kèní dvshv̀n dvshé rò we yv̀ng bǿà. Angmaq gø nø shvmè, gv̀msùng gø mvpéò. Wewam taq gvray mvdvbùng mvdvbùng bǿà we yv̀ng bǿà rvt nø, ang nø welòng bv̀n bǿà taq. Ang nø paqshì ni gø shà, weyv́ng kí mvrá shà mì. Ang shv́l nø paqdaq cúnshì lòng, kadvgvp gø ang shv́l taq vlá mì we íe. Wervt dèni nøngmaq nø yalòng taq cúnshì rà íe. Dèni nøngmaq nø yadøni v́l rà íe. Dèni nøngmaq cúnshì we, noqshì we nø. Kàbà rvt nø noqshà íe. Jejú lúnlv́m dvpvt gø íe. Mòngzø̀llv́m dvpvt gø íe. Ang vnvng zø̀mlv́m dvpvt gø íe. Ang yv́ng kèní nøngmaq nø sakse ang nø cúnshì lúnlv́m dvpvt íe. Rvgaq yachv̀ng taq nøngmaq cúnshì nø wa wa dø cúnshì we mø̀í. Dèní la taq nøngmaq RCCC shvngø̀mré dòng taq. Yadv́ngte luqráshà. Iwe dèdè kànshì wa lòng nò nø màní. Sakse dvtaq nø wa lòng màní wang kà íe. Ngà nø Gvray Gvsvng ní yadø èlíng bǿngà, ngà nø pàtaq nø ang lí yv́ng hín ang shv́l svng yadø toq bǿngà. Wa mvlú nì we gvzà v̄le. Weshvlérì kadø íe. Vzv̀ng nø ngà nø, nø gǿ wa dí mvleng shø̀n we íe, wa lòng gø ang sakse íe. Vrá nø vzv̀ng nø ngà nø svng svng gø yv́ng mvtv̀m mvmø. A nø kér dv̀ng wv́ng shø̀n we nø gø kvt nø líng shø̀n bǿngà, wa nø gø sakse íe. Shúí màshvla, nà yv́ng dèdè le. Nà yá màshvla, dèdòng taq dèdè le, rvmnvng rì gø le. Vyà le, nà yà kí nø èràe. Wervtnø vkàngpè líng we vsvk í ràe. Língshì we ni mè, sakse ni mè kèkvt ni nø gønshaq nø ang yv́ng hí màe. Wervtnø kagǿshà nìgø ngà nø língshì bǿngà wa kí nø sakse í ràe. Màlíngshìshaq, màposhìshaq, Gvray Gvsvng vlòng zà pè kèní vmv́nshaq ang shv́n mè kèní nø kadø wa vzøm lashì lani. Vzøm lúnlv́m rvtnø nà nø ang lòng kaq mvnshaq í ràe. Wer ang shv́r í ràe. E wa jangò rì gwv̀r bǿngà wa rì. Màshvla dø vl rì shvngbe làng bǿngà wa rì. Yakvt ngà cúnshø̀ng nø ngàí wv̀ngò we nø kàngpè ang mv́ngdàn dvpvt íe wa rì. Yarì nø ang cvkse íe. Yadø í lòng svng wa lún ràe. Wervtnø kakèní nø ya nøngmaq yv́ng shvngø̀mré cèrì gø. Kvt gvp gø. Ang vdòng taq sakse vl we bv̀nlì rì wa lúnnv́m ràe nø nøngmaq dvzaqshì ràe. Zuyaq bv̀nlì wa jàngì we Lewi gø. Gvray í go bǿà ni kèní nø kvt gvp gø tiqkvt màtv́ng jàng. Weyv̀ng taq sùngshí dvzaqshì jàng. Koyaq gú lò pè nø Herod dvpvt bv̀nlì wáò pè íe wa, government bv̀nlì wa pè íe wa. Ngà pìke we, Piter màgø angmaq lvpat taq, ngà pìke we shàmshàshì, angmaq lvpat shàmshàshì, ang lvpat shàmshàshì gø. Yesu go wà ni kèní nø sala ang nø, ang lvpat taq nø zan tø, ang di we taq nø, Kristu lvpat nø, sùngshì dvzaqshì. Koe wa nøngmaq angshvt lvpat taq dìá mì gvkèní nø yalòng svng vl ràe. Angshvt cúnshì lún ràe. Ròwa rølv́m wàyó. Epesu kàru bìtut. 25 ciq kèní 29 ciq høq rølv́m wàyó. Wervt nø namaq kagǿí nìgø vyà lòng zør ètutnøng nø vrv́m vrá nø kadøng wa èshø̀nøng hàwálv́m wa nìnøng namaq shvngbe nø tiq lòng taqò vdvgv̀ng rì wa èíshàe. Shv̀mná èrínøng nìgø mvrà nø mèwà nìnøng nvmvlem høq gø shv̀mná mèrínøng vrá cáng v́lrà mèyela nònì. Vkǿrì gø akvt kèní kukà laq mvkø̀. Zǿngdv̀ng vsvng kaq mvwv́nna lún høq. Ang wur dvzaqshì nø shvla we bv̀nlì laq wa. Namaq lòng gøp kèní kà mvkv́m tiqkà gø laq mvbò. Táò vsvng rì svng jejú vwv́nna lún we. Telv̀m hálv́m dvpvt vjú vl we kà wa èshø̀nnøng. Yalòng nø vlíngshìnøng wa kà íe. Vlíngshì bø kèní nø yadø èwáshì wa kà íe. Mø̀í ma. Vzv̀ng rvgvp nø kàrvt èwa dv̀ng nìgø. Akvt nø kàngpè dòng taq nà cúnshì gø ma. Kristu nvng vzø̀mv́mshà wa kèní nø wa. Vyalòng nø zvr èchutnøng. Nà yà we ra èkí. Weni kèní èlàng. Kadøng wa èshø̀n. Pàwálv́m wa ni nøngmaq shvngbe nø. Ang dvgv̀ng tiq dòng. Taqkèní dvkaqshè wa íshàe wa. Shv̀mná èrí nø nìgø mvrà nø mèwa nì. Shv̀mná nø dèrí lòng tiqkvt. Nà nø pà mvrà nìgø svng shv̀mná èrí rvt. Iwe we lòng rvt nø svng svng rvlē mèteqshì nì wa we íe. Vrá nø nvmvlem høq gø mèrí nì, poni mèrí nì. Vrá nø cáng vrà gø mèyí la nø. Cáng vrà wa we nø. Tiq gǿ nà tiq gǿ. Nà shvt yv́ng kí bung la we nø. Yí la we wa nø nv̀mlat yv́ng gø yv̀ng. Kapà la wa. Wa, mèwa nyé màshvla wa nìgø wa mèyǿ lòng svng wa we íe. Adam nø Ewa svng èyv̀ng nø. Rv̀ní mèv́m nyé a lòng nìgø yà ngò yv́ng kí vnvp mèwa nø dì yv́ng kèní a mò lòng svng wa. Welòng svng yé la we wa nø. Zí mvyǿ we wa we íe. Vrá nø kǿ rì gø akvt kèní mèkǿ nøngní. Vsvng svng namaq wurrí dèzaqshì nø. Vsvng dvpvt vjú vl dø. Vwv́n la lún høq mv̀ng nø dèzaqshì. Nà lòng gø kèní gø kà mvgv́m tiq kà gø laq mvbù. Taq wà vsvng rì shvngbe nø jejú lún lv́m nø nvté lv́m vháng lv́m dvpvt wa wa. Nvmaq nø kà shø̀n. Yarì nø língshì ràe. Tiq gǿ nø tiq gǿ mvgv́m lòng chø gø nø shvla we taq dí ràe wa dang svng shø̀n nò we lì. Dèní nøngmaq nø yadø wáshì nø gvzaqshàí. Yadø kukí nøngmaq nø àlí. Vlé jangì we nø tø̀rì svng chuq gurì nø yakaq kàngpè nà vzø̀ngì we angni taq kàngpè shóngv́mshì nø nøngmaq nø dì. Akvkèní kukà kagǿ gø angni kadø nà dòng taq vsvkte dvta nòe. Ang nø nà zø̀m we bv̀nlì nø kadø wá dì zá we v̄le. Mòngkà kèní yashì rvngò kèngà nø yadø lòng gùn lún bǿngà wa lòng gø é ràe. Wervtnø yadø kukèní gø gvray mv́ldv̀ng taq shvkse wáshìlv́m, gvray dvgum dvbumlv́m, gvray ò jejú svng shvringlv́m nø kagǿ gø gvzaqshàí wvng nø tiqkà ní nònggùn tiq rà yv́ng nà gø shvngbe mvdv̀ng taq gvray jejú nvng mòngkà.